La uch alat chan ab'ii sqe as katil eyen kat axh unpajte. Ora, nub'ii as in Xiw. Tu Castilla, la qale', es Juana Sanik Acabal. Eyen in tu comunidad uva' ib'ii la comunidad Unión Victoria, San Miguel Pochuta, Chimaltenango. Ta'ntiixh sete. La uch etalat chan sqe, kam nititz'a chaj uva' kat ul u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixile' tzitza'. Nunchuq'chune' porque qalb'en sti', va la b'en o' hasta tu tenam la qale' tziane's, nimal pasaje b'en, cosas peligro b'ey pajte. Chaj kul at accidentes, kam xin tuch tu laj b'ey as. Pues, ab'ane' la, kat ul axh es kat kub'an cha aprovechar la qal cha yolb'al ixile', mas nunsa' nunchus wib' ti', ti' lab', nunyole', nunqalb'en sti', nunyolon tuk' q'a nane', q'a vecino tula. Katil xhtu' la qale', nin kok sa' como ak'xh ixile', nib'an b'e q'a nane' tza', kajayil chalab'a la qale'. In kiche, in kiche ta nunyolb'ale', pero como mas u q'a nane' u q'a xoole' tzitza' puro ixil chalab' kajayil, estane' cuando ntuch chaj maj reuniones solo tu ixil ni tal kat chalab' as, b'en chan o' b'a tu k'ayb'al o tu laj ch'ich'e', katil xhtu' solo a' viyolb'ale' ni tal chalab' as, estane' kat unchus wib' ta tuk' chalab' la qale's, pero ta'ntiixh mas nunchuq'chune' porque nunch'ol ve't u viyolb'ale'. A kam chaj maj, qalb'en sti' va nchakon swi' es, nuxunb'al tu yolb'ale's, acha'vxhlab', in kiche b'a, pero acha'vxhlab' nunache' va'l unch'ol vet mat yol, va ech kon unb'an ti' u yole' vetetz mat yolb'al tetz eche' kakchikel, pero pues cham b'iil kuk ve' b'a mal eche' pajte, va'l unchuse', pero como ye' mas nunchuse' estane'. Ta'ntiixh see as, ma't evile' unpajte kat qila uva' kat ab'an cha u paab'al txumb'ale' as, kam tal axh q'ii, txakon uva' see mo ye'le? Nichakone', nichakone' porque qalb'en sti' va vaq'one' atkat in as solo tu kiche in intérprete tetz Ministerio Público. As mas nichakon yolb'ale' kiche, b'an b'en tzitzi', mas nichakone', pero eche' vile' va la ijaj chaj maj xool va nich'olon u ixile's, as nunsa' va la b'en chan in sti', pero kam chaj b'oj vu'j, pero nunk'uche' as ye'l vu'j ati, yit eche' va at vu'j as at cham constancia, nunk'uch vatz chalab' la qale's. Para que li nima in, porque at chalab', eche' va ntal chalab' va jo' s in ye'l nch'ol yolb'ale', pero nunch'ole', nunnache', pero maj jit ech la nuntele' o nunb'ane', pero nunnache' va acha'xhla nunnache' va nunch'ol yolb'ale'. Ta'ntiixh see as, ech qab'it iyol aak nan Xiwe' b'a at tzitza'. As ech unq'a titz'ab'al aake' unpajte ti' uva' kat ul u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixile' tzitza'. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.